E'esaj k'aaba'. Los pronombres personales en lengua maya. Los pronombres personales se dividen en dos partes. Pronombres personales del singular. Teen, teech, leti'. Pronombres personales del plural. To'on, te'ex, leti'ob. Ejemplos de frases de los pronombres personales en lengua maya. Teen táan in janal. Teech táan a janal. Leti' táan u janal. To'on kéen k xokej. Te'ex yaan a báaxale'ex. Leti'ob yaan u báaxalo'ob. Nib óolal, tak tuláak' k'iin.